Matrius Channel kini hadir untuk tan-tarètan semuanya. Mohon dukungannya dengan cara subscribe, like, comment, and share. Alhamdulillah, mudah-mudahan malam samangkèn ada hikmah tersendiri yang kita peroleh, bân bânnya' kesan dan kenangan yang dibawakan oleh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Senobdin Nimset. Dhâddhi, kaulâ bâdâ kanja, Bu', ta' parlo jhâng-lanjhâng lèbâr. Apa lanjhâng lèbâr, ya? Karena perjalanan kaulâ ghi' jhâu ka Probolinggo. Dhâddhi, kaulâ ta' parlo jhâng-lanjhâng lèbâr. Ghi mon jhâng-lanjhâng ghâllu nèser dâ' ka bu'-ibu', ta' ènggi, Bu'? Mon bâr-lèbâr Apa? Mon bâr-lèbâr ghâllu nèser dâ' ka pa'-bapa', ta' ènggi, Pak? Apa rèya? Minato. Minato gigi cotot, jârè. Apa ma' bâdâ jhâng-lanjhâng lèbâr jârèya? La iyâ, engko' alawa' dinna' ta' parlo jhâng-lanjhâng lèbâr. Karena perjalanan ghi' jhâu, kan bhender. Mon jhâng-lanjhâng ghâllu nèser dâ' ka bu'-ibu', ta' ènggi, Bu'? Mon bâr-lèbâr ghâllu nèser dâ' ka pa'-bapa'. Apa rèya? Pidato. Pidato lanjhâng lèbâr. Wah, tidak bermakna pidatomu, sayang. Eh, Kur, Kur. Mulai ghâllu. Kur, Kur, ya. Nyamana bâ'na sapa, mara? Syukur. Panggilan sehari-hari? Kur. Mon sakalèyan, mon du kalè. Kur, Kur. Mon tello kalè. Kur, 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 ngaru-ngaru. Eh, endi ra, Kè? Ngoca'aghi bâlâng, rè. Bâ'na ngoca'a bapa' arapa la pakètèng bibirra, ya? Ngoca' apa, mara? Ya, ompama bâ'na todhu ngoca' bapa', obâ. Ya, obâ sapa? Ayah. Dhâddhi nyaman bâ'na èghântè pepaya, hati Allah. Pakan abu' jârèya. Entar ka pepaya, ganteng gendeng. Sapa gendeng? Bâ'na. Ana'na sapa engko', mara? Ada. Ya, tang ana', Na'. Ngala' ka sapa? Ngala' ka engko'. Kan padâ gendeng kadhuwâ rèya. Eh, bâ'na ghellâ' ta' neggu TV? Enjâ'. Berarti kamu tadi tidak dengar kabar dong? Tidak. Tentang yang terjadi, yang sedang melanda Lombok, kamu tidak dengar kabar? Enjâ'. Sini, tak beritai. Apa, apa, apa? Ma' ta' nyaman ka budi ngomongnga bâ'na. Bâ'na ghellâ' ta' neggu TV? Enjâ'. Tentang berita yang sudah beredar di mana-mana. Sa! Arbus ngala' udu' ghi' jârèna. Tentang berita yang sudah beredar di mana-mana, kamu tidak dengar kabar, kan? Tidak. Sini, tak beritai. Beritai. Iya, sini. Kala' dhibi' la, Na'. Arapa? Beritai ra, jhâ' dhing la lopot neng dâ' iyâ bi' dhibi'ân, ro. Informasi, ro, lo. Apa can, Pak? Sipul Haja. Apa? Berbahasalah yang baik. Iya. Bahasa Indonesia itu adalah bahasa kita yang harus kita junjung tinggi. Oh, bener. Endi ra? Bâ'na la nyala'aghi engko', bâ'na pènter ta'? Sakola bâ'na ta'? Mon ta' sakola, dhâddhiyâ pelawa', bâlâng. Asakola lulusan apa, bâ'na? SMA. Hah, SMA kanan sombong. Hah. Asakola apa sè ta' sombong, jârè? SMA sombong. Bâ'na sakolaan apa? Lulusan apa? SD, Cong. Ada. Hah. SD la mancella'. SMA bârâmpa taon? 3 taon. SMP bârâmpa taon? 3 taon. SD bârâmpa taon? 6 taon. Ennem bi' tello' kemma bânnya'? Bânnya'an ennem. Mennang, Cong. SD gendhengnga orèng teng matettheng. SD kanan bangga. Mara jhung ter-pènterran mara. Ocol, Cong. Wah, iyâ, Cong. Bapa' enta' kèra kala, sabâb orèng towa la bâdâ è bhumè, ana' ghi' bâdâ è dâlem tabu'. Madâ iyâ? Bâh, sabâb sè aghâbây bâ'na engko' sè ngoron kambu'na. Endi ra? Apa mè' oronan? Todus engko'. Ngoron-ngoron dâ'. Artèna sè aghâbây bâ'na engko' bâlettang. Oh, berarti bilân sè aghâbây engko'? Bapa', Cong. Berarti bilân sè aghâbây engko'? Bapa'. Dâ'remma bilân aghâbây engko', bâ'en? Kabâlâ. Aghâbây budhu' soro kabâlâ. Arèya ta' bhânta'an ngeremmet, yâ. Kabâlâ orèng dinna' la ta' parcajâ jhâ' engko' ana'na bâ'na. Arapa? Moh, masa ana'na ghântheng, bapa'na nga' congcong. Aduh. Ai, bapa'na ka congcong-cong. Adâ' sè parcajâ. Ah, ma' ta' noro' beddhing, yâ, Lambok. Ma' ta' karbuduk dâ' iyâ. Dhu, engko' niyat andi' bapa' bâ'na, yâ. Yâ ta' niyat, rè. Andi' bapa' ta' karya ta' niyat belettang, rè. Mon tao andi' bapa' nga' bâ'na, ghi' kana' mpetes bilân ngo. Tabâli'. Oh, mètessa engko' jhâ' bâ'na ghi' bâdâ dâlem tabu'. Idin kalowar kadâ'. Kalowar! Engko' maso' bhâi malarat. Bâdâ bâ'na pas langsung amaso'. Maso' ka lem kobhung apa? Jung ter-pènteran. Ocol, Cong, todus engko' ka tuan rumah. Yâ, sè ngakala. Kemma pènter na'-kana' SD bi' na'-kana' SMA? Jhâ' la SD, yâ, bhândhingngaghin ka SMA. 6 taon sala ta' ongghâ. Belum tentu, Cong. Ma' ngoca' kacong ka engko', rè. Yâ, belum tentu, Bapa', dok, yâ, belum tentu, kacong. Towan, Mbok, napa bi' engko'? Satèya engko' atanya ka bâ'na. Tanya'aghi. Apa bidhâna saya bi' engko'? Pertanyaanmu di luar kepala, Nak. Jawab, lo. Dâ'remma? Apa bidhâna saya bi' engko'? Sama, cuman ada perbedaan. Mon saya itu bahasa Indonesia, mon engko' bahasan rèng Madhurâ. Salah. Ai, ma' wa-matowa ghânta', rè. Salah, Cong. Apa mon perbedaanna saya bi' engko'? Mon saya apa? Kalau saya anak ayah dan ibu. Mon engko'? Tao ana'na sapa. Ana'na sapa, bâ'na? Tanya ka engko'. Eh, ma' pas engko' dhâddhi ana' yatim rèya? Adâ' remma, ko. Ndi'-ndi' dâ'remma ma' pas bisa engko' sè kala rèya? Apa bidhâna saya bi' engko'? Mon saya. Kalau saya anak ayah dan ibu. Mon engko', Cong? Tao ana'na sapa. Na', napang sakejjhâ', Na'. Pecetta. Enjâ'. Entedhâ colo'en ngo' bâ'en. Molja ko, kah? Iyâ, ngambul pancèn mon orèng jhubâ'. Yâ, ghântheng ta' tao ngambul. Sapa ghântheng? Pola. Tanya ka Ummi, ra, pola bâdâ orèng ghântheng pèpèna kot-lekkot. Adâ'. Makè akot-lekkot jhâ' lancèn la ollèn, anu bâ'en sè ghântheng akan engko' ghâllu, dâ' iyâ. Mennang SD. Tapè ta' sampè' ngènep du malem. Satèya engko' atanya'a ka bâ'na. Oh, iyâ, Cong. Ma' Ibun kan andi' motor. Andi' motor. Arapa montorra Ma' Ibun rowa ma' èberri' karèt? Nah, ghâmpang, jiyâ. Iyâ, jhâ' ghâmpang-ghâmpang kèdhi' mon ka bâdâ itongan tenneppa, jârè. Arapa? Montorra Ma' Ibun ma' èberri' karèt? Tompa'na malè langngo. Eh, ma' dimma'a motor kan bânnya' orèng mellè, tompa'na polana langngo. Salah. Tonase kendaraan supaya imbang. Mon tonase kendaraan, motor ghi' buru mowa' langsung ngarempek. Salah. Arapa ma' èberri' ban karèt, mara? Mon èberri' donat kan èkakan bi' colo'en bâ'en. Arè bârâmpa rè, Na'? Dua. Yâ. Mennang, bapa' èpakala'a. Ta' osa nantè' laghun, satèya èbâles. Iyâ. Arapa olar mè' ta' èberri' soko? Karena jhâlânna olar rowa merayap. Salah, salah. Karena memang dari nenek moyang olar tadâ' sokon. Bânnè. Arapa olar mon ta' èberri' soko? Arapa olar mè' ta' èberri' soko? Mon èberri' soko èkèkkè'. Ma' bisa èkèkkè'? Ah, coba bâdâ orèng lèbât berri' sokon bâ'en ka olar dâ' iyâ, mon ta' èkèkkè' iyâ. Lah. Ta' èlmo jârè jhâ' pertanyaan. Jhârè ngolar ajhâlân sokonè bâgi. Lah, mangkana olar jhâ' berri' soko. Berri' soko èkèkkè'. Oh. Ai, ma' nga' macan tèdung rèya. Alebbhu loros, keluar pèthok. Rusuh. Oh. Pak Hotip ngoca', "Tadâ' carètana rusun, nyaman teka-teki." Apa ya? Alebbhu loros, keluar pèthok. Anu, anu. Jhâ' no-anuan, sala ajâwâb bâ'en salbut kèdhi' jârè. Apa, yo? Alebbhu loros, keluar pèthok, orèng ngokèr èlong. Ma' bisa? Ngokèr èlong kan, iyâ kan loros, nyono' dâ' iyâ kan pèthok dâ' iyâ, Pak. Mon ta' pèthok, masa' noro' kelap-kapenna. Bârâmpa, Cong? Dua.